Hello Mising réngam, ngo Kalpana Taid, silok anu video sopé appíngém kumríksudung. Silo ngolu rokom rokompé bari gítung. Ngolu motor pé agodo lapnam video ko nolum bikai. Édém nolum si léngkanpé namíla bari sok gíté géré da léngkanye. Nolu appíng video sém kala dulangka. Mo silo bari sok gínam karondé hol ori bukol gítung. Ori bojar bompé émna. Babu bomye émpila ori bukapé gítung. Odokké ori pítko kérang sé motor baridé sin dung émpila nolum sin léngkanpé émna médung. Ngosin kanggé kuma édé motor labda dokké. Silo motor kéré sé bí aiyu rupé mane botta dubong. Édém nolum sin kala nolangka, video sém léngkanye. Supak ori pítko bari sopé gípítobo. Sé motor kéré sé ngolukké émna ma, yokdé sé motor kéré sé amiké. Odokké ajo ríkong odé ngoluk kadung. Supak ngolu ori bupoye. Odokké ori bol dung, sapu sé ori sokolokpé. Aré arépé pítung holokpé. Supak sém bupoye, nolu appíng video sém kala dulangka. Dudun bí budubo. Kato. Aiyo, buto. Bari nona poisa lagimang. Apun, apun néngé buyo, apun néngé mai su. Gaipang né munang kosin bomna gíto. Loka sé baboi bulukké motor kérang sé bul pila matung. Apun punap dubong baru. Ro ngosin ori budubo. Akai dém motor da, motor dopé ngoluk motor gítu mara. Lalu dulu video kéré do léngkanye, supak ngolu ori bupodu. Oke, ori sém tu, ori ya. Party na lagiye, yampo January, 1 January. Party dona po tu poisa ko tu lagidung. Émpila ori bukapé gítung odokké. Bau bulu akon bari olop kam bengena bari bulu bengena puktung. Ager dém tu gerpang, ori yébong sakori kama. Ali gílai dopé yébong sakori kamamílo tu. Ali gíla domang upai kama. Kapíyébong. Sémpé gerdakbong. Cameraman na doka yura tu. Agom la sé dia. Aiyo. Tayo agom lukinmama. Agom baru kompé ludango. Agom video bonai langko lajo ko agom luye kobosong. Lujo pai ko dai video bonai dubo jetia. Édé kasang lu ori kéré sé édík kangkana, kangkato. Lagidang ngolu ko so lakol gílai. Odokké silo sé motor bang né munang ko bomna gíto, sé munang bíné bom igo. Édíko poisa payébong kinmabo. Mulanya ori kam mendik ta. Rokom rokompé gídung kuali édé imara. Kadung supak ori bunam video sé kapoto, dudu motor dok video dok dekai ye kumana. Ngosin motor kamara aipé kalídung baru. Motor apun kérang sé bur ko side ajo ko. Ori sém bupoye, pakmamílo ngolu ménye ku, bulenmamílo. Émpila video sin bonaidung, odokké ori sin budung. Édé mana, guys? Ngolukké sé party donam légangé. Ori buge bilíkgélang. Odokké poisa pamílo papung poisa biye. Party donapé ékémém bima. Aiyo, buto. Lamna lamna dék dékko bulento. Supak ngoluk doin salen dobong. Rokom rokompé ori sém bubékdak, ékémamílo longot bupamílo sanpakdaku. Émpila rokom so ngolu budubong na. Rokompé bulmamílo niyor séki aila dudak, sé ngo alukko butubo. Aipé nang pura ori kéré sé. Oying léngul mojapé dopoyé. Aiya, butokéko nénga. Okai nítom monang man. Okané. Ébongké mapé ori buyobong. Kampon míngmo dém donyi ukpéké. Biye kampomang dé míngmo so yakarak. Yakan míngmo do donyi ugye. Aiya, buto, sémpé ngolu bupai bondak. Ré samnam ai kamabo, kai ma kai gerbékdak. Bari sé adai pamílo ako supak am garam to ba am garam ké ako bhendi ye. Bhendi dé adai mílo ako am yeku ém bidakbo. Ei. Kosto békdak bona. Ré samnam kamabo. Kosto daksin édípé poisam sin patudak baru, pama imang, supak sé bari sé adai yébong, adai pamílo ako sébulum okom yekun, bhendi yekui. Ako bhendi, dangbodi, rongalao, ako léku. Motor kéré sé mojapé apun punna dungabtubo. Kangkané. Guys, nolu appíng lubi kalangka motor sé kangkan nang né hani dang. Ngoda aipé kangkanpé kadung. Moja apun punna dungabtung. Lama butoi. Burung, burung. Ako ege sumpai ku. Ege sundin mama lokké gepamai ma ligaso. Photo dén kisi béng mai da kisim kisimpé. Odokké supak ngolu ori bungabtobong. Bungabto mane ekebare khali dankang jaga sé. Amongé kabék dankang. Kothia pasin manang kamdagai. Bikin ngo kothiapé matomabong. Kothia mane kom madubonna. Abayang bunga badai sappa. Gíkubo song lulamabong. Bupodungai aipé. Émpila bukut paktongolo. Gegupa mulokom nalo bisi ikut. Bupokang aipé, émpila bupakto. Kamuet. Adai sappa. Bupodungai. Bupat sangkang. Bupa kotobo. Muimen kírídung, muimen kírí baru kothia piyéko. Adu mapaiko bonna. Aro kasupak nolu mapungam motordém léngkanyé. Appíng video sang katíl dolangka. Odokké guys, ngolukké motor baridé, ngolu motor bari sopé gípítobo. Karon sé bisi motémangai. Ori bungabgé sopé motor bari so gídung, appun punabdubong. Ai sé nedubong. Agi kírídé baru agotiang kírí kongabai tobo, ngolukké pisotiang gamkang ajjouko. Mane asi arak dé ngoluk dolu sé. Amtono jekal lungai, pila mangai among kírí sé, émpi ngolukké ajjouko pisotiangkang. Késé pun ngoluk motor bari kírídé. Odokké sé ngolukké motor aidubong sé. Appun sédé kang hano punna dungabtung. Kang aru lagidag, keidinko pai. Jupé, jumada. Sé pun ngolu motor kírídé. Motor patiko odokké rongalau patiko odémpé ledagbonna. Rongalau motor majon majot kírído rongalau ledag. Odo motor dadai dakkudo akou rongalaudém payéku. Émpila motor majon majot rongalaudém idagbonna. Odokké so kinar kírído bilahi létung. Kinar kinardo. Odo rongalau bilahi kírí lenyéku motor dadai dakkudo. Odokké ngolukké motor sin jidubongdé okolai okolai. Tangkoto. Motoré jinkabong, sém ngo dogot pai supak first pé. Sébí mane akai dagdo ngolu motor labdagdo bhorai dakkudo. Odo appun pundungabo émpila. Sébí jinodong agotpé. Oinong kírí sébí okai jimada. Éngamla dungabdubong, pura edubong. Appun sin punabkabong. Oka sébí agotiapé bulu pun, agotia punna dungai. Oka sébí ngo sém dogotpé, first pé. Motor kinu ngo aipé dolídagdé. Motor pagdagbong pagge pagge lang. Mane dodag. Pagtídag sinokké dodagbonna. Pagla pagla gíténg do. Donam bojé yadag. Tangnam komí yadag. Édém pidagbong. Odokké ngolukké motor pédílo sébí. Dodora ngolu ledag. Pungdanu da mane aipé komda odokké donamdé besidag. Donam yayapé. Napara mane umbom biho bina binako umbom umbomgé doldudag. Dolangda malu bisuto. Dodag. Misa yayo. Ngo sin dodag baru dodag ngo mane komdagbonna, ngo sai siti dodagbonna. Paglen namai mane komam domat domat supu mulo. Ori bungabtobong. Oke sém motor. Motor sém ngo gung dokot podung. Aipé dopodag, do ene. Bisuma, dodaggom. Punyongko pato. Jumada je. Judakko aiyop da éku. No ektangko bisulamang. Ajjouko dokal kato. Test kal kato dopolang dopomang. Odokké dopo dolangko aiyoba. Séko séko motor lori na. Comment do lulangka de. Ngolu to motor rok 1 nombor ébo. Oke, sé babai bulukké Kerala, amrong sin jongkumsun matobong. Supak ngolu ukum gídungkubong, ori bungabgela. Kaipangna munangko bomtung, munangko, kato. Binako bomtakko. Bukut danké kitako tolidém. Soppa. Adai dankang. Adai dankang. Ro poisa kang giyébo. Party tona biyébongi. Ka, ka man. Binako. Muna binako. Muna bina poisa payé. Atat ka silo video sébí. Kapo kamílo appíngé like, comment, share. Ado ka appíngé subscribe bilangka. Appíngé ngolum ayatíl dulang. Lodípé video bonaitíl duyéng ngolu. Silok video so ngolu sogolong madubong. Appíngé bye bye.